Ñande Ru ñanemboapyka ko yvýpy. Jurua kuéry oenói vy América e'ia rupi jaiko aguã'i. Pero ñande jaikuaa'i, ñande jurua ovaẽ e'ỹ mbove ñande nañanemboriaúi. Jareko heta mba'e, ndoatái ñandevýpe jurua ou e'ỹ mbove. Jurua ou rire katu oñepyrũma ndajaiko porãvéima. Heta oĩ va'ekue ñandevýpe ka'aguýre, ndoatái ñandevýpe ja'u va'erã'i, yva'a mba'e reirei'i, cho'o'i aramigua, pira aramigua ndoatái va'ekue ñandevýpe. Agỹ katu aramive'ỹma. Jurua kuéry oúmavy, ñande jaiko aguã'i Ñande Ru omoĩ va'ekue, ha'e kuéry tema oipe'apa ñandegui. Ñande mba'e'ỹramo rive ñandererekoche va'e ramo. Jurua kuéry ou ague ojapo 500 año, ñandererekovaikuepa ague, ñandereja peteĩ mboriau'írami ñandereja ague. Agỹ peve a'érami oĩ. Teĩ aéma ndajapái, jaikove'i poteri.